Pauchapna hung ing ka, pauchap hitiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, keima hoina leh phatna bangma umlo, himaleh la hepina ziak liu liu ah gitlo ngaidamna chang ah ka hin meidil ah pat hukdamte, la hepina hau dungzui ka gitlonau lei ngaidam piakte ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni thiam ka chan a ning ua la thawkit a ni ni lopi tak mai sun hunte haw lei mat zawpi a, nitâk hun ah nangma biakkhawmna program ka la siamteu haw lei hetpi lei matpi a, nangma pâkna late haw ka hung sakhawm u, nangma thute haw Sunday school lam patte haw'n le ka ngaithau a, chuleh nangma chawihoina late haw pate pat in ka ngaithau a, tu'hin nangma thu thiangtho simkhawm genkhawm thei dingin kamau lei pui ta, la min lopi chawihoina vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho gen ding leh sim ding ka hinau ah hin nangma ka lak ua hung pang a, keima gentu in la thutakte bep cha ka gen daw, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bak uh ahi. La thu ah ka poimaw dan uh kibang chiat pua'n a, hileleh nangma'n ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n la thu in ei holimpi chiat in ti'n, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Bible châng, Kalate, Lamentation bung 3-na, a pêk ah chun pêk 1076-na nuai ahi. Kalate bung 3, châng 40 tawh 41 hi vak sim masa le hin uh ka nuam a. Pêk ah chun pêk 1076-na nuai ah, Kalate bung 3-na, châng 40 tawh 41, Lamentation bung 3, châng 40 tawh 41 a ging in vak sim khawm hitiu. Sim hitiu le, i umdanteu ki en chian in, Lalpa lam ah kile kit hitiu. Van ah Pathian lam in i khutteu zâk in, i lungthimteu in nga to hitiu. I kum thupi uh Korinth thot nina, bung 13, châng 5. Pêk ah chun pêk 273-na nuai ahi. Korinth thot ni, bung 13, châng 5. Zia hile a ging in vak sim khawm kit hitiu. Korinth lekhathot panina, Korinth khua mite kiang ah Paul lekhathot panina, bung 13, châng 5. A pêk ah chun pêk 273-na nuai ahi. Bung 13, châng 5 sim khawm hitiu le, ginna ah chun la umna vem ti nangmau ngei kipatep sek unla, ki en chian un. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista a um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hilo ngal uh chun. Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tukum i thupi va hin, i ginna ah kipatep ding leh ki en chian dingin ei ti. Tu cholkâl a bei pen ah khan, tarik 8 ah kipat 11 tiang ah khan, Thawtan ni kipat ah ni nga ni tiang ah khan, Bible mangcha in i ki en chian u. Bangzat a hem tak in chu vangam chia thei ding, vangam tun theina ding tiang ah ginna chu i nei tâk ngei ding uh ka gingcha. Zia chu a nei thei nailo, zia chu a mu thei nailo i um khâk uh leh le, lungke puai ti ven, ki en chian zel hitiu in, hawl zel hitiu. Zia ginna ki et chianna hi vangam chia theina leh chia theilo pen hi khatvei a kikhêl khâk ahi chun kumtuang ah kikhêl ziang thei ahi ziakin, ngaikhawk hitiu in. A neilote'n i hawl ham ham ding uh ahi. Ginna ah ki en chian ding, vangam chia thei ding tiang ah ginna nei la hi na em? Vangam tung thei ding tiang ah kihetchianna Bible ah pat in la nei na em? Ti hi eima chiat i kidot zing uh, ka nei na em? Ti hi eima chiat i ki et chian zing uh i hawl ding uh ahi. I gen tâksa gual ah chun, kâl masa Thawtan ni a kipat khan, ni nga ni tiang khan Bible seminar i la nei ua, zia khan tampite i pang ua lungdam a um a, bangzat hem chu i kimu chian ma ma ding uh ka taksang a. Kâl masa ka vak ti ahileh, ei mite'n i kâl sim dan uh hi a hung buai dek dek sek a, kikhop kit tak leh i buai lona ding un, kigin ni tak leh i buai lona ding un, dan ah thu hung kipuang ah, kâl kit kigin ni kiti pen kha tu kâl ahi. Tuni hi cholkâl khat â ding ah ni masa pen ahi, kigin ni khu leh bei ding ahi ta. Ziak ah chun kigin ni a hung tung ding pen hi tu kâl kigin ni ahi ti kha i hetmil lo ding uh, kikhop timing kipuang kha le, tu kâl kigin ni, tu a hung tung ding kigin ni ahi tai ti kha i het ding un doi um ka sa hi. Pathian thu ah kichianna ah hin i gen tâksa gual ah chun, thil dang haw chu a kichiang bêk lo a um ahileh i hawl zel, i hawl zel a, i mu lo ahileh i hawl kit zel a, a dik tak kha i mu, i lung a awi thei a. Pathian thu ah ginna lam kichianna pen hi suapite haw, ti chu um to to ziang thei ding ah ginchâk ding ahi puai, zia gual ding ah chun gêl ding le ahi puai. Ginna la kichian lo ah, vangam chia thei la hileh la hilo la kihetchian lo lai ah thi ta lechin, gawtmun chia ding hi ta lechin, kisik ah ha pan a hung pang ah, ha sik ah kisik ah pan hung lâk thak kit ah, vangam tun kit thei talo ding ahi ziakin, suapite haw, kienchian thak thak zing hitiu ti hi a vêl a vêl in ka hung chial nuam ahi. Tuni a hin, eihaw lak ah hin, vangam chia theina ding tiang ah ginna chu nei ta la, a um dan himhim ah bang i ti diam, zil ding um lo, piangthak dik tak ka hi chu ti, hilele a hin dan himhim ah ama pat ah zil ding um lo mi um thei ahi. Ziate haw chu bang ngaidan i nei diam uh? Ziate haw chu i Bible in bang gual in ei genpiak em? Piangthak ka hi ti testimony i gen thak le le, i gensak le, gen a gen thiam dik le dik a dik ziang. Hilele ama hin dan himhim kha i et ahileh, ama kipat zil ding mawng mawng um lo, a phalam ah ettonna ding leh gen ding le um lo mawng mawng mi um thei ahi. Zia gual mite chu bang i law di, bang ti ahi i ti diam u leh, i Bible in hitin a kizik a, Chanchinpha Mathai in a zik, bung 7na ahi chun, châng 16 a kipat a hin, 20 tiang vak sim suk hing ke. Amau chu a gau ah kipat in he mai inla, khauling neigui ah grep ga a kilo ngai em? Lingkung ah le theichang a kilo ngai em? Zia gual ma chun thingpha tapo a ga pha sek in, thingsia tapo a ga le a sia sek hi. Thingpha a ga sia thei pua'n, thingsia le a ga pha thei diak puai. Thingtin ga phalo tapo chu a phûk un, mei lak in a pai lût sek ui. Tichun amau chu a gau in he mai inlau, ei ti chu la. Tunin testimony le gen a gen thiam zing, Pathian thu le het a he tam zing, hilele ama a ga nêk ding um lo ahi chun, suapite, kichian thak ngai um ding taksang a um ahi. I Bible in thingpha a ga sia thei puai a ti leh, a ga siat lo ahileh chun nêk ding a um ahi tina hi chu. A ga sia chu vang nêk ding a um thei puai tina hi chu. Mite mu ah ama kam ah khan thiam in pha in dik ziang leh le, Pathian lamkai ah chun ga pha suang thei nailo. Pathian lamkai ah chun thingpha hi thei nailo. Khawvel mite mu leh ama kisiam kawm ah chu ga pha ma ma, thingpha ma ma hita hileh, ga pha suang thei nailo. Ahi khâk ahi chun, i hi khâk ahi chun, zia hile kingaitua kham ting ma ma zing nalai ahi tina hi. I Bible in zia gual chu ei genpiak ahi. Amau chu a gau in he mai inlau ei ti. Bang ga, bang gual ga la suang sek uh em? Bang gual ga i suang sek uh em? Tunin khawvel chia dan tângpi ah, taksa lam ah i kipawl dante haw hung kibat tâk lo, a nop lo ahileh, thagau lam ah bang tiang in i khang em? Ahiloleh thagau lam kipawlkhawmna bang gual tiang in a down em? Ti chu eima chiat i kichian ding ahi. Zani tâk ah thugenteu le neucha hung gen kha, kei kiang in le a gen kha a um bawk ua. Ei uh Christian Fellowship Churchte haw hi masang i bang ta puai, a nuam thei ta puai, a ti a. Ngaituana tampi ei pia. Kei kiang ah le hung kigen ta ahi ziak ah chun, kei local pastor ding ah ei kikoi ahi ziak ah chu kei ziak ahi ta dia aw, kei lam ah hi bang hi khial a um ah zia gual chu ma hi dia aw, tite haw dotna tampi tak mai ei kipia. Kei ziak ahi ah nop la saknau, Pathian thu kipawlkhawmna khanglo la kisak ua, buai um la sak ua leh gen mai u. Local pastor ka hilo ah thagau lam la khan tul tul ding uh leh ka ut ma mai, khawk ka sa puai ka ti nuam ahi. Kikhopnate haw, ahiloleh kipawlkhawm dante haw, kei ziak ah nuam talo. Ahi ding ahi chun ka nuam lo ahi kei le. Kei hai ut kileng le, kochuam member a pat in ka min list leh kak mai u. I khanna ding uh ahileh khawk ka sa puai ka ti. Ki en hitiu. Nuam i sak lai u, taksa nopna a hem, thagau lam nopna hem, le en hitiu. Taksa lam ah chun a nop ding bang tak in nop i sak gual tak un nuamsa theilo leng le, thagau lam in bang tiang in i khang em ti leh en hitiu. I khanna a um lo a. A pani ni a chu, chual chum deu deu, niam kiak deu deu, kei ziak ahi ding ahi chun, bei mai ka, pawt mai ka. Ahinla, suapite haw, kian thak thak hitiu. Nuam la sak ma ma lai a khan thi lechin khoi tak a la um diam? A leh tu'hin thi ta lechin khoi tak in la um diam? ti haw le ngaitua hitiu. Kian chian thak thak hitiu. La umdanteu kian chian in Lalpa lam ah kile kit hitiu, i Bible in ei tina lai ahi. Mi vangpha i hi, Pathian in i umdante kian chian thak thak theina lai dingin hun ei pia ahi ti hetmil lo ding ahi. Tuni'n la umdan va kian chian thak kit ti le, nang leh nang, suapite haw, nang leh nang la umdan kian chian inla, tuni hin nang leh nang chu vangam chia thei dingin la kiging cha em? Kuama dang in a hung ginchâk leh kuama dang hung mu dan hilo in nang leh nang kian chian inla, nang leh nang la kingaituana chun vangam chia thei tak tak dingin la kingaituana em? Dawnhuna ei pe kit a, nang tawh Pathian in la heu ahi answer chu. Tuni'n ngaitua, nang leh nang kian chian inla, la ginna chu vangam chia tak tak, vangam tung thei tak tak dingin ahi na em ti chu nang leh Pathian in la het uh ahi. Kian chian hitiu, kidong hitiu ka ti ahi. Ahileh zia dotna chu i kidot ahileh, kigingcha zo sek lo, kigingcha zo sek lo, kigingcha zo ziang sek lote hilo maw? A châng châng leh la kigingcha zo lo hilo maw? Ziate haw chu bang ziak ahi diam? Bang ziak ah kigingcha zo lo sek la hi diam? Suapite haw, kingaitua hitiu. La Christian hinkhua matdan a diklo um ahi ziak ahi, ka ti ngam ahi. I Lalpa Jesu Khrista'n kumtuang a ding ei tatnate haw leh hethiam ah kikoi, gingcha ma ma ziang ah kikoi ahi vang a, châng châng leh nang leh nang la kian chian a, la kidot tak leh vangam tung zo ding ah le kingaitua sek lo la chu la, bang ziak? La Christian hinkhua matdan a diklo ziak ahi. Tuni'n la Christian hinkhua matdante, i Christian hinkhua matdante haw leh en thak hitiu. Vangam chia lo dingte ginna kian chian ding bep hilo in, vangam chia thei ta dingte haw le ki en chian a, i hin dante haw Pathian thu tawh kituak ahi na em tite i het ngai ahi. Pathian â ding ah ha pan zing, ha pan zing, gim ma ma zing, sum leh pai leh thaw tam ma ma zing ahi vang ah la lunggil tak ah kimuang zo lo, kigingcha lo. Vangam chia lo tak tak ding le mi um intin, a ziak chu Bible in, Lalpa, Lalpa, i ti zosia vangam chia ding ahi puai. Ziate haw kiang ah chu, ziate haw chun a gen ding ah chu, Lalpa, la min in thute ka gen a, la min in thithate le ka nawt dok, himaleh nanghaw ka hung he kha puai, a ti ding kha mi um ahi ziakin, Pathian â ding ah ginum tak ah pang, ha pan a pang ahi vang ah vangam tung zo lo ding mi tampi um ahi. Suapite, zia gual chu i hilo ding uh ahi. Zia ban ah chun Khristian piangthak diktak hi ahi vang ah, a Khristian hinkhua mat dan a diktak lo ziak ah, ama leh ama le lungmuanna um lo, certain, confident a ti ua maw, kimuanna taktak neilo mi tampi um ahi. Zia gual chu i hilo ding uh ahi. La Khristian hinkhua chu bang bang in la mang dik lo sek em? Nang leh nang kian chian ti le, la Khristian hinkhua chu bang bang in la mang dik pua sek em? La lungthim ah la mat dik lo hun a tam a, la kampau ah la mat dik lo hun a tam ma ma ziang a, la nasep, la thilbawlte ah la mat dik lo hun a tam ma ma hi. Suapite, zia chu, zia cheng pathum chu kingaitua in la, la lungthim ngaituanate, la kampau ate, la thil la nasep daw la um chanate, la Khristian hinkhua a diklonate haw kha kisiam thak kit hitiu. Hite haw chu ki en thak kit hitiu. Lalpa lam ah kile kit hitiu. Piangthakcha hita ahi vang ah, Lalpa doi gual ah um talo tampi um thei hi ziakin, i ginnateu ki en chian thak kit hitiu. Lalpa lam kile kit hitiu. Van ah Pathian lam in i khutteu zâk in, i lungthimteu in nga to hitiu, a ti. Khawvel thilte haw a tum talo ta, khawvel thilte haw kichup mang sak ah, Khristian hinkhua ahi tak tak a mang theilo mi tampi tak um ahi. Ziate lak ah chun nang la pat ding i kiphal lo ahi. Ziate lak ah chun i pan lo ham ham guat ding ahi. Ziaziak ah chun la Khristian hinkhua, i Khristian hinkhua i mat diklonau, i lunggel, i kampau, i thilbawlteu Khristiante haw'n, piangthakchate haw'n en thak kit hitiu, i kiti nuam ahi. Zani tâk ah thugentu'n a gen a, Building Sale Thupu'n a genna khan thu poimaw ma ma ziang khat a gen a, ngaidamna thu a gen ahi. Ngaidamna thu ah hin Khristian tak tak maite haw chu i fail uh ahi ka ti. Ngaidamna thu in Khristian tak tak maite i fail uh ahi. Zia chu puaknatna ziakin zani tâk ah thugentu'n a gen ahi. I siatna ding bawl le hi bêk sep sam, mi mawk muda zing, mi ei sâng ah hung vangphat zawk ah, ahiloleh mi sâng ah hung bawl thei zawk deu le le, lungthim phalo gel ah, bang i ti diam, ngaidam theilo i ti diam khat nei pai zing mi, zia khawvel ah hin mi kitam ahi. Zia gualte haw lak ah chun le kiveng hiti. Ka ngaitua sak a, taksa dan ah chun i pianpi, i suapi, i unau, i suapite haw ahiloleh taksa dan ah i nu i pate haw i ngaidam theilo hun le tam in a, i ngaidam thei tak tak lo le um ding ahi. Taksa dan, ahinla thagau lam dan ah chun suapite haw, kochuam chanpi, i Khristian piangthakcha ahiloleh kochuam khat ah i kikhop khawmpite haw ngaidam theilo i hi ahi chun, khawk ma ma ding ahi. Taksa dan tawh thagau lam dan khen dan le i het ngai ahi. Zia chu i khen thiam na vem, suapite haw? Taksa thilte chu taksa a chia, thagau lam thilte chu thagau lam thil a chia ding ahi ta, i Bible in ei gen a. Pathian in hun phate ei pian tin, thugentute hon hung gen to zel intin, kingaitua hitiu, kienchian hitiu. Taksa dan ah la nu la pa, taksa dan ah la suapi la sanggam ngaidam theilo hun, ngaidam theilo neite'n le hung ting ke. Taksa dan ah nu leh pa, taksa dan ah suapi sanggamte ngaidam theilote'n le thagau lam dan ah i uinau, i suapi, i Christian chanpi, i kochuam chanpite haw ngaidam theilo ti chu a um lo ding ahi. Taksa lam gual ah thagau lam thil chu i koilo himhim ding chu a poimaw ma ma zing ahi. A ziak chu i Bible in bang a gen e? Hebrai bung 12-na hung sim ing ka e. Hebrai bung 12-na châng 14 ah chun hitin a kizik a, hung sim ing ka. Hebrai bung 12 châng 14-na chun, Mi zosia tawh kichamna leh thianthona chu del un, zialo ngal ah chun kuama'n Lalpa mu pua'n a, a ti chu. Mi zosia tawh kichamna leh thianthona chu del un, zialo ngal chun kuama'n Lalpa mu pua'n a, a ti chu la. Nangma lamkai bêk ah khan mi tawh kichamna, nangma lamkai bêk ah khan mi tawh kinaklona maw, zia chu i del ding un ei Khristiante Pathian thu in ei zilsak ahi. Eihaw lawi chu ei lamkai ah mi tawh kichamna hi malak lak ah mi tawh mi tattuate, mi tawh mi kimu nop lo sakte, mi tawh mi kinaksakte kitamna lai ahi khawvel ah hin. Ziate chu Thagau Thiangtho pui ahi ti thei ngai ngai lo ding ihi. Ziate chu Thagau a dim ti thei ngai ngai lo ding ihi. Khristian piangthak chate haw chu Thagau Thiangtho chênna in la hiu, i Bible in ei ti hi ziakin, Thagau Thiangtho kipuisak hitiu. Chutileh eima leh eima i kienchianna ah chun Khristian piangthak diktakte haw chu lungmuang in kipâk in tiu in, mite â ding ah nêk ding, mite â ding ah gapha suang thei ding i hi bep ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thugen thiamlo ka hi ziak a hin ka serious ti chu ka ngaikhawk ma ma ziakin, ngainop um tak dingin mite kipâksak kawm dingin thu le ka gen thei pua. Khawk ka sa ma ma zing a, ka da ma ma zing khat chu ahinla, ka ngaikhawk bêk bêk tak hileh khuti chun le ka gen thei ngai diak pua, poimaw ka sak dan dungzui in, Pathian thu ka mu dan dungzui in ka hung gen sek a, a lungna chu kei pua hile le ngaikhawk ma ma ka hi ti lei hetpi diu ka doi ahi. Suapite haw, i Bible in mi zosia tawh kichamna leh thianthona, mi zosia tawh kichamna a diak ah kochuam sung ah maw, zia kha poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu i hung nei phat tak leh bang hung um di, bang ga hung suang diam zia gualte chun? Ziate ga suang ding chu zia tak hin i Bible in a kizik a, hung sim kit ding ka. Galatia bung 5-na hin, mi zosia tawh kichamna leh thianthona delte haw ga suang ding chu, Galatia bung 5-na, châng 22 leh 23 a hin a kizik a, hung sim ing ka. Himaleh thagau ga chu hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuaigolna leh kisûm theina ahi. Ziate tawh kikal hi dan a um puai, a ti chu. Suapite haw, Khristian piangthak diktak, ginna kienchian diktakte haw leh mi tawh kichamna hawlte haw, delte haw ga suang ding chu thagau ga, zia tak hin a kizik ahi. Hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuaigolna, kisûm theina, pagiat lam, pakua lam hi a kigen ahi. Ziate haw hi i neina vem? I hinkhua, Khristian piangthak chate haw'n i hinkhua kienchian thak hitiu. Kienchian ding i Bible in ei ti hi ziakin, ziate hi i neina vem? Ziate hi mite'n ei a pat in a ne theina vem? Ziate ga hi mite'n ei a pat in a ne theina vem, a muna vem ti hi i kihawl ding, i kienchian ding poimaw ma ma zing ahi. Kienchian un, ei ti hi ziakin. Piangthaklote le piangthakna ding kienchian a ngai a, piangthak cha kiti tate haw le ziate haw in i kienchian ding chu poimaw ma ma zing ahi. Zia tak ah thagau gate haw hi bangti leh hung um thei ahi diam i ti hileh, a nuai ah châng 24 a kipat ah 26 chun a gen kit a, sim zom ing ka. Chun Khrista Jesu ah umte chun taksa chu a thil phalo ngaituanate tawh a nopnate pum in a khen den tau hi. Thagau a hing i hiu chun, thagau ma ma'n kalsuan hitiu. Kiphatsak leh kichotua in, kuama kiengtua in um puai tiu, ei ti chu la. Khrista Jesu umte chun taksa chu a thil phalo ngaituanate tawh a nopnate pum in a khen den tau hi, a ti chu. Khristian piangthak chate haw, zia chu thil phalote, taksa thilte haw chu cross ah i Lalpa Jesu Khrista khet den ahi ding. Thagau a hing i hiu chun, thagau ma ma'n kalsuan hitiu. La pianthak ding ahi, Nikodem kiang ah Jesu'n a gen kha, thagau pianthakna a gen a, thagau pianthakte chu thagau a hing a ti chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei taksa ki um nalai, thagau a hing hi ziang thei ding a ti chu mi tampi question, mi tampi dotna hi kit ngal ding ahi. Ahinla, zia tak ah gen nuam pen, i gen nuam pen chu, i hin dan ah khan, taksa nopnate sâng ah thagau lam a pen a hat zaw ding a doina, a hat zaw ding a hina a genna ahi ti leh i hetmil lo ding ahi. Thagau a hing i hiu chun, thagau ma ma in kalsuan hitiu. Taksa doinate haw, taksa a hat zawk ahi chun, zingkal a Sunday school khan i zil tau kha la. Taksa hat zawte chu, taksa'n a hat u, amau leh a mangthai u ahi, ti kha i mu kha la. Sunday school khan i zil tau ahi. Ziak a chun suapite haw, thagau a hing i hiu chun thagau ma ma'n kalsuan hitiu, ei tina in i Khristian hinkhua hi a tam zawte haw hin kienchian thak hitin, thagau a kalsuan zing ka hi na em, thagau a kalsuan zing la hi na em ti kha kienchian to zel zel hi ut um ma ma zing ahi. I mimal mal chiat ah kichian a hun ta, hun nunung ahi ta, rapture nai ma ma zing ta ahi ziakin suapite haw, hun sawtpi nei talo ding ahi. Haksa le le hun sawtpi nei ta puai tin, nopsa le le hun sawtpi nei ta puai tin. Bangmacha hi permanent ding a um ta pua, hung kikhel pai ding ahi tai. Tu sâng ah hung khawk zaw ding, hung buai zaw deu deu nalai ding ahi. Ziaziak a chun i mimal mal chiat un kienchian thak hitiu. Tuzan ah i thupiu kienchian hitiu ti ahi. Piangthak lo i um khâk in le kienchian thak hitin, hawl hiti. I gen gual ah chun kikhel kha leh kumtuang ah kikhel ding ahi ziakin ngaikhawk hitiu. Piangthak ka hi kiti ma ma ziang ahi vang ah, ama pat a zil ding nêk ding thagau ga um lo mawng mawngte haw chu i Bible in, thing chu a ga in he mai in lau a ti ahi ziakin, bang ga hem la suang sek kha? Bang ga hem mite la nêksak sek kha? Nangma la kihet ahi. Mite bang ga la nêksak sek em? Mi tawh la holim tak leh bang thu he la holim i ti leh a ngaidok um pua. Zia chu ka genna hi. Bang ga hem mite la nêksak sek kha? Nang he ding la hi. Gapha hi lopi le tuisa tak a ne theite tawh, gapha lopi mi nêksakte a kibang hung hi ding ahi ziakin lau um ma ma. Mite bang ga la nêksak sek em? Nang bang ga in la kipâk em? Kienchian hitiu, kienchian thak hitiu. I Bible in chu zia gual khan Mathai bung 7-na châng 16-na pat khan, thing chu a ga in he mai in lau tin ei la gen ahi. A dang kit khat ah chun taksa um nalai hi ziakin Khristian piangthakna dik tak mai chu nei. Hile le, thagau lam ah kienchian vak lo ah, a châng châng leh ama leh ama ziang le vangam kai thei ding ah kigingcha lo khop khop ah hinkhua mang tampi um ahi. Ziate chu hilo ding ahi. Bang ziak ah zia gual chu um kha sek a hem? Khristian hinkhua mat dik lo ziak ahi. Bang bang in i mang dik pua sek ua em? Lunggel, i kampau, i nasep thilbawlte haw in Khristian hinkhua i mang dik lo kha sek uh ahi. Kienchian thak hitiu. Ziate chu um ahi chun, kienchian thak hitiu, kisiam thak hitiu. Zani tak ah thupi gentu ngaidamna a gen kha, mi zosia a kichamna, ngaidamna nei thei guat ding chu poimaw ma ma zing ahi. Zia gual mite haw chun thagau ga, Galatia bung 5 châng 22 kipat a 23 chan i simnate kha ga hahsuang sek uh ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, i umdanteu kienchian in Lalpa lam ah kile kit hitiu. Piangthak chate le kile kit hitiu. Piangthak lote le kile kit hitiu. Van ah Pathian lam in i khutteu zâk in, i lungthimteu in ngato hitiu. I lungthim ngaituanateu khawvel ah tumsak talo in, chung lam ah i lungthimteu ngato tai tiu, ei ti ahi. I umdanteu kienchian ah Lalpa lam ah kile kit thei ding leh, i lungthim i ngaituanateu haw Pa Pathian lam ah, chung lam ah ngato thei dingin a thu tawmchai genthâkteu chu phanchan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun gen ing ke, kipâk e.